He 'a'amu haka 'ou atu i te parau 'āpī, he haka aŋi-aŋi atu a roto i te tātou tere ata. 'I te 'āva'e nei o Hetu'u Pū, ko ha'amata 'ā te aŋa nei he rara i te vai ta'ato'a 'e pē ira 'ā te vai ta'ato'a o tu'u hare. Aŋa nei mo te nuku-nuku aŋa ko Mova te 'īŋoa. Te aŋa nei ko haka tano 'ā ki te kona ta'ato'a mo riva mo ha'amata ko tī-tika era 'ā. He rara tahi te meriore 'e te empalme o te vai o te tātou hare. 'I te hora nei he haka aŋi-aŋi atu pē hē te aŋa nei ka ha'amata ena mo riva mo haka tī-tika i te vai ta'ato'a. He vari atu te nuku-nuku aŋa ki te kōrua hare. 'I te hora o te 'ui, he u'i hai mata 'e he pāhono kōrua i te 'ui o ruŋa i te empalme 'e he meriore o te vai. 'E ki oti mo haka mao, he hoho'a te kōrua empalme 'e meriore o te vai. Mo te kope to'o hoho'a he topógrafo e haka tika 'i hē tu'u meriore. Pē ira 'ā mo aŋi-aŋi e kōrua, e riva nō mo ai te rāve'a pē nei ē he keri 'iti-'iti te kona mo 'ite mai 'i hē te matriz. Te hāito roa o te aŋa nei e 10 'o 15 minuti nō, he oti mau 'ā. Te aŋa nei ka ha'amata ena mai Mataveri, he oho mai ki te meriore hope'a ko ha-ha'o 'ā 'i te kona haka makenu o te vai, he red de distribución de agua potable. Mo haka mao, he no-no'i atu ki a kōrua mo hā'ū'ū i te aŋa nei mo u'i mo haka tī-tika 'i hē tātou kona o te vai. Mo kimi mo rava'a mai i te kona ta'ato'a o te vai, pē ira 'ā he rava'a mai te rāve'a mo haka riva-riva, mo haka 'āpī te tātou haka tere iŋa o te vai 'i Rapa Nui. Māuru-uru 'o te haka roŋo mai, 'e 'o te va'ai mai te rima mo tauturu mai. Sasipa ki te hāpa'o iŋa i te ara nātura o Rapa Nui.